Tui si hră Agê, kdrêč 1. Klei mtrŭt lŏ mdơ̆ng sang yang. Êlan 1. Thŭn tal dua ênuk mtao Đêrus kiă kriê, ti hruê tal êlâo, mlan 6, Yêhôwa blŭ hŏng khua pô hưn êlâo Agê kơ Sôrôbabel anak êkei Sêaltiêl, khua kiă kriê čar Yuđa, leh anăn kơ Yôsuê anak êkei Jêhôsadak, khua ngă yang prŏng. 2. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Phung ƀuôn sang anei lač: Ka truh ênuk ôh lŏ mdơ̆ng sang Yêhôwa. 3. Hlăk anăn Yêhôwa blŭ kơ khua pô hưn êlâo Agê: 4. Jing djŏ ênuk mơ̆ kơ diih pô dôk hlăm sang diih luôm kyâo êjai sang anei dôk rai? 5. Kyuanăn ară anei snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Ksiêm mĭn bĕ kơ klei diih ngă. 6. Diih rah lu leh, ƀiădah pŭt wiă ƀiă; diih huă ƀơ̆ng, ƀiădah diih amâo tuôm trei ôh; diih mnăm, ƀiădah diih amâo tuôm hrăp ôh; diih hơô čhiăm ao, ƀiădah diih amâo mđao ôh; leh anăn pô mă bruă mưn mâo ênoh mưn čiăng dưm gơ̆ hlăm kdô hluh. 7. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Ksiêm mĭn bĕ kơ klei diih ngă leh. 8. Đĭ nao kơ kbuôn, djă ba kyâo, leh anăn mdơ̆ng sang, čiăng kâo dưi mâo klei mơak kyua sang anăn, leh anăn mâo klei guh kơang, Yêhôwa lač. 9. Diih duah čiăng mâo lu, ƀiădah nĕ anei, ñu jing ƀiă; leh anăn tơdah diih djă ba kơ sang, kâo ƀhur hĕ brei gơ̆ đuĕ. Si ngă? Yêhôwa kơ phung kahan lač: Kyuadah sang kâo dôk rai êjai grăp čô diih mă bruă ngă sang ñu pô. 10. Kyuanăn adiê ti dlông kơ̆ng hĕ leh êa nguôm, leh anăn lăn ala kơ̆ng hĕ boh gơ̆. 11. Kâo iêu brei adiê không leh kơ lăn ala, leh anăn kơ kbuôn, kơ asăr mjeh, kơ êa boh kriăk ƀâo mrâo, kơ êa boh ôliwơ, kơ mnơ̆ng čăt mơ̆ng lăn, kơ mnuih, leh anăn kơ êmô biăp, leh anăn kơ jih jang bruă diih. 12. Leh anăn Sôrôbabel anak êkei Sêaltiêl, leh anăn Yôsuê anak êkei Jêhôsadak, khua ngă yang prŏng, mbĭt hŏng jih jang phung ƀuôn sang ăt dôk gưt asăp kơ Yêhôwa Aê Diê diñu, leh anăn kơ klei khua pô hưn êlâo Agê blŭ, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diñu tiŏ nao leh gơ̆, leh anăn phung ƀuôn sang huĭ mpŭ kơ Yêhôwa. 13. Hlăk anăn Agê, pô Yêhôwa tiŏ nao hưn, blŭ kơ phung ƀuôn sang klei Yêhôwa hưn: Kâo dôk mbĭt hŏng diih, Yêhôwa lač. 14. Leh anăn Yêhôwa mtrŭt ai tiê Sôrôbabel anak êkei Sêaltiêl, khua kiă kriê čar Yuđa, leh anăn ai tiê Yôsuê anak êkei Jêhôsadak, khua ngă yang prŏng, leh anăn ai tiê jih jang phung ƀuôn sang ăt dôk. Digơ̆ hriê leh anăn dơ̆ng mă bruă kơ sang Yêhôwa kơ phung kahan Aê Diê digơ̆. 15. Ti hruê 24 mlan 6, hlăm thŭn tal dua ênuk mtao Đarus kiă kriê. Kdrêč 2. Klei guh kơang sang yang Yuđa mrâo. Êlan 1. Hlăm hruê 21 mlan 7 Yêhôwa blŭ hŏng khua pô hưn êlâo Agê lač: 2. Blŭ bĕ kơ Sôrôbabel anak êkei Sêaltiêl, khua kiă kriê čar Yuđa, leh anăn kơ Yôsuê anak êkei Jêhôsadak, khua ngă yang prŏng, leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang ăt dôk lač: 3. Hlăm phung diih, hlei pô ăt dôk, pô ƀuh leh sang anei hlăm klei guh kơang gơ̆ tal êlâo? Si ih ƀuh gơ̆ ară anei? Amâo djŏ hĕ ti anăp ală diih gơ̆ jing msĕ si hơăi mang? 4. Ƀiădah ară anei mđĭ ai bĕ, Ơ Sôrôbabel, Yêhôwa lač, mđĭ ai bĕ, Ơ Yôsuê anak êkei Jêhôsadak, khua ngă yang prŏng, mđĭ ai bĕ, Ơ jih jang phung ƀuôn sang hlăm čar, Yêhôwa lač. Mă bruă bĕ, kyuadah kâo dôk mbĭt hŏng diih, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 5. Tui si klei kâo ƀuăn leh kơ diih hlăk diih kbiă mơ̆ng čar Êjip, Mngăt Myang kâo dôk ti krah diih, đăm huĭ ôh. 6. Kyuadah snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Lŏ sa bliư̆, ăt dôk ƀiă, kâo srăng lŏ êyuh adiê leh anăn lăn ala, êa ksĭ leh anăn lăn thu. 7. Kâo srăng êyuh jih jang găp djuê mnuih. Snăn ngăn drăp jih jang phung găp djuê mnuih srăng truh, leh anăn kâo srăng bi bŏ sang anei hŏng klei guh kơang, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 8. Prăk jing dŏ kâo, leh anăn mah jing dŏ kâo, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 9. Klei guh kơang sang tal anei srăng jing prŏng hĭn kơ klei guh kơang sang tal êlâo, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Leh anăn hlăm anôk anei kâo srăng brei klei êđăp ênang, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Klei ƀuah kơ phung ƀuôn sang amâo dôk sĭt suôr. Êlan 10. Hruê 24 mlan 9, thŭn tal 2 Darius kiă kriê, Yêhôwa blŭ kơ khua pô hưn êlâo Agê lač. 11. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Êmuh bĕ kơ phung khua ngă yang djŏ kơ klei anei. 12. Tơdah sa čô mnuih djă hlăm kdrŭn ao ñu čĭm doh jăk, leh anăn kdrŭn ao ñu bling hŏng kpŭng amâodah bur, êa boh kriăk ƀâo, êa boh ôliwơ, amâodah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mkăn, mnơ̆ng anăn jing hĕ doh jăk mơ̆? Phung khua ngă yang lŏ wĭt lač: Hơăi. 13. Leh anăn Agê lač: Tơdah sa čô čhŏ leh kyua sô̆ hŏng asei mlei djiê ruêh đa đa mnơ̆ng anei, djŏ mơ̆ mnơ̆ng anei jing hĕ čhŏ msĕ mơh? Phung khua ngă yang lŏ wĭt lač: Srăng jing hĕ čhŏ yơh. 14. Leh anăn Agê lač: Msĕ snăn mơh phung ƀuôn sang anei, leh anăn phung găp djuê ti anăp kâo, Yêhôwa lač. Snăn mơh jih jang bruă kngan diñu, leh anăn ya mnơ̆ng diñu myơr tinăn jing čhŏ leh. 15. Ară anei ksiêm bĕ bi nik mơ̆ng hruê anei kơ anăp ya truh leh kơ diih êlâo kơ arăng dưm sa boh tâo ti dlông sa boh tâo mkăn hlăm sang yang Yêhôwa. 16. 16. Tơdah arăng nao kơ sa kăm 20 hnơ̆ng, mâo knŏng 10. Tơdah arăng nao kơ brŏng êa boh kriăk ƀâo čiăng djăt 50 hnơ̆ng, mâo knŏng 20. 17. Kâo čăm diih leh anăn jih jang mnơ̆ng kngan diih ngă hŏng hluăt, klei čăt ôh leh anăn klŏ pliêr, ƀiădah diih amâo wĭt kơ kâo ôh, Yêhôwa lač. 18. Ksiêm bĕ bi nik mơ̆ng hruê anei kơ anăp, mơ̆ng hruê 24 mlan 9, dơ̆ng mơ̆ng hruê arăng ngă leh tur sang yang Yêhôwa. Ksiêm bi nik. 19. Mjeh ăt dôk hlăm hjiê mơ̆? Ana boh kriăk ƀâo, ana boh hra, ana boh pom granat, leh anăn ana boh ôliwơ ăt amâo tuôm mboh ôh. Mơ̆ng hruê anei kơ anăp kâo srăng brei klei jăk jĭn kơ diih. Klei Yêhôwa ƀuăn kơ Sôrôbabel. Êlan 20. Yêhôwa blŭ tal dua kơ Agê hruê 24 hlăm mlan anăn lač. 21. Blŭ bĕ kơ Sôrôbabel, khua kiă kriê čar Yuđa, lač: Kâo srăng êyuh adiê leh anăn lăn ala. 22. Leh anăn klư̆ hĕ jhưng mtao jih jang ƀuôn ala mtao, leh anăn bi luč klei ktang jih jang ƀuôn ala mtao phung găp djuê mnuih, leh anăn bi rai hĕ êdeh aseh leh anăn phung đĭ digơ̆. Aseh leh anăn phung đĭ digơ̆ srăng êbuh grăp čô hŏng đao gưm găp ñu. 23. Ti hruê anăn, Yêhôwa kơ phung kahan lač: Kâo srăng mă ih, Ơ Sôrôbabel, dĭng buăl kâo anak êkei Sêaltiel, Yêhôwa lač, leh anăn brei ih jing msĕ si sa krah kđăm kyuadah kâo ruah ih leh, Yêhôwa kơ phung kahan lač.